بہت ہی پرانا گھر۔ ماڑے خیال دروازہ وی اتھے ہلکا جیا کوئی لگا ہونا سی عارضی جیا۔ اے اپر لگیاں شگیاں تساں کی نظر اچھنیاں۔ اے تساں چیک کرو اے چولہا۔ اے جیہڑا چولہا ہے نا جی، اس نا تکو سائز۔ ہائے ہائے۔ اے تساں چیک کرو جی چولہا۔ اور چولہے نے وچوں نکلتا جی ایک کنو نا مالٹا۔ اے وی دیگاں پکانے والا چولہا ہے، نارمل چولہا گھراں والا نہیں ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے ہو یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ فیر حاضر ہاں ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اج اساں موجود ہاں جی ناتھا نے موڑ ہے۔ تے بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے ایک بہت ہی پرانا گھر۔ اے جیہڑا گھر ہے نا جی، اے باوا فضل الٰہی ہوراں نا گھر ہے۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی پرانا ایک گھر ہے اور اس نی تساں ڈیزائننگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ تے اے گھر اجا وی تساں تکو ہے، اس طرح قائم و دائم ہے، جس طرح سٹارٹنگ وچ بنایا گیا سی، شروع وچ بنایا گیا سی۔ تے بس پہلے تساں اگر تکو ہے تے تساں نظر اچھنی ہوسی ہے دلیج۔ تے دلیج وچ تساں پتہ ہے کھانا شانا پکایا جانا ہے۔ تے اس نال تکنے ہوسو، تساں نظر اچھنا ہوسی ہے ایک بوٹا۔ اے جیہڑا بوٹا ہے جی کنو مالٹے نا ہے۔ کنو مالٹے اس طرح تکو لگے، او تے پہلے ہی کھوہن گیا، ایک او لگا پچھے، پر او ریوڑی سمجھی گھنو، کنو مالٹا نہ سمجھے۔ باقی او تساں تکنے ہوسو نیچے نظر اچھنا ہوسی ہے چولہا۔ اور چولہے نے وچوں نکلتا جی ایک کنو نا مالٹا۔ تے تساں پتہ ہی ہے چولہیاں وچ کہہ پکایا جانا جی، ہانڈیاں کٹویاں پکائیاں جانیاں۔ باقی نال تساں تکنے ہوسو، تساں نظر اچھنے ہوسن جی بالے۔ اے بالے جیہڑے ہے نا جی، اے سیمنٹ آلے بالے۔ تے باقی ظاہر ہے فیر اے کمرہ جیہڑا نال ہے نا جی، اے کچن ہے، اسی اساں آکھی سکنے جی رسوئی۔ تے رسوئی تساں پتہ ہے سارا جیہڑا ہے نا سامان کھانے پینے والا رکھیا جانا ہے۔ تے باقی ظاہر ہے جسلے بارش ہونی ہے تے او جیہڑا سارا سسٹم ہونا نا، او اسے کمرے چ ہونا، رسوئی نے اندر ہونا ہے۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو، تساں نظر آئی رہی ہوسی ہے چھتی۔ تے اس چھتی پر تساں پتہ ہے کہہ رکھے جانا، بھانڈے شانڈے رکھے جانے، برتن شرتن رکھے جانے۔ باقی اودھر ہے جی دلیج، دلیجا نال فیر ظاہر ہے چھتی ہے، تے فیر اتھے برتن جیہڑے رکھے جانے، او اسے رسوئی والے، کچن والے برتن رکھے جانے، جیسے گڈوا شڈوا ہوئی سکنا جی، پلیٹاں شلیٹاں ہوئی سکنیاں، او اتھے رکھے جانے دھونے سوں بعد۔ باقی اے کہ تساں تکنے ہوسو، تساں ایک ہور کمرہ نظر آئی رہیا، اسی تساں آکھی سکنے جی سٹور روم۔ اس نے سائیڈاں پر تساں نظر آئی رہی ہوسی ہے لکڑ۔ اے لکڑ ظاہر ہے اتھا جیہڑی لگی ہوئی ہے، اس نا مطلب ہے کہ پہلوں جیہڑا دروازہ ہے سی نا جی، لکڑی نا سی۔ ہن تساں اتھا تکنے ہوسو، تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے لوہے نا دروازہ۔ باقی اس نی تساں اپر تکو ہے شیپ، شیپ جیہڑی دتی گئی ہے جی، ہلکی شیپ دتی گئی ہے گلائی نی صورت اچ۔ تے ادھر تساں ادھر پھرو ہے، تے تساں نظر اچھنا ہوسی ہے بہت ہی بڑا طاق، تے کچھ اسی آلہ بھی آخنے۔ تے اس نے اندر دیے شیے رکھے جانے سن، شیشہ وغیرہ رکھیا جانا سی ہے۔ تے ظاہر ہے راتی فیر دیے دھخائے جانے سن، تے دیہاڑی جیہڑا ہے نا شیشہ رکھیا جانا سی ہے۔ اگر کسے بندے منہ شونہہ تکنا ہے، کوئی کنگا شنگا مارنا ہے، جس نے سرا بال زیادہ ہون، جس نے سرا بال ای دو ہے، او کنگا کہہ تکسی ہے۔ او تے ظاہر ہے دو بال سدھے ہی پیا کرنا رہسی ہے۔ تے اے آلہ شالا ہوئی گیا، باقی اس نے تساں نیچا تکو ہے ڈیزائننگ جیہڑی بنتی جی۔ اے وی ماشاءاللہ مستریاں نی کاریگری ہے، او انہاں اتھا ڈیزائننگ کیتی ہے، تساں اس نی اے شیپ تکو ہے۔ تے باقی اے تساں تکنے ہوسو، تساں نظر اچھنے ہوسن اتھا اے ٹنگنے واسطے کپڑے شپڑے یا کوئی دھوتی شوتی ہوئی گئی، کوئی چادر شادر ہوئی گئی، او اتھا بندہ ٹنگی سکنا سی ہے۔ تے باقی اے تساں نظر اچھنا ہوسی ہے کلوٹی، جس وچ دانے شانے بائے جانے۔ تے اس وچ ماڑے خیال چ دانے شانے جیہڑے ہے نا تقریباً 10 من سوں زیادہ ہی پئی جانے۔ تے اس نے اگے تساں ادھر اچھو ہے، تے اے تساں تکو ہے۔ نیچے ایسا سسٹم بنتا ہے، دانے شانے اگر کڈنے ہون بندہ اتھوں کڈی سکنا سی، باقی اپروں بائے جانے سن۔ باقی اے کھڑکی ہوئی گئی ہے، اس نے پر تساں تکو ہے ڈیزائننگ جیہڑی ہوئی ہے جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ تے اس نے اندر تساں تکو ہے نقش و نگار جیہڑے بنتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنتے ہیں۔ اتھی تساں اگے آئی جاؤ تے اے تساں تکنے ہوسو کمرہ، جیہڑا سبھاں سوں بڑا کمرہ ہونا گھراں وچ، اور سارے جیہڑے ہیں اس کمرے وچ بہنے سن، دیہاڑی گپاں شپاں لانے سن تے راتی وی گپاں لائی نا تے سئی جانے سن۔ تے باقی اے تساں تکنے ہوسو دروازہ، چگاٹ اس نی تکنے ہوسو، چگاٹ اتنی بڑی ہے جسراں پورے اپر ہونی نا چھتے نی کڑی پئی ہوئی، اس سائز نی اتھا اے چگاٹ لگی ہے۔ تے باقی اے تساں تکنے ہوسو دروازہ، تے دروازے نے اپر تساں تکو ہے اگر تے اے ڈیزائننگ، اے جیہڑے ہلکے ہلکے کٹ لگے، اس نے پھل پئے ہوئے، نقش و نگار بنتے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنتے۔ باقی تساں تکنے ہوسو سنگل، اے سنگل اج کل اس طرح نی کونی اچھنی ہے، اس نے اپر پئے ہوئے پھل۔ اج کل جیہڑی اچھنی ہے نا او ہلکی ہونی ہے، اس نے اپر پھل شل نی ہونے۔ باقی اپر تکنے ہوسو ڈیزائننگ، اج کل جیہڑیاں ڈاٹاں دتیاں جانیاں، زیادہ برانڈیاں دتیاں جانیاں، او وی اج کل اس طرح نی ڈاٹاں کونی بنائی سکنے اج کل آلے مستری۔ او جیہڑے بنانے زیادہ پوری گول ہونی ہے یا مطلب سدھے سدھے ہونے برانڈے، صرف پلر دتے ہوئے تے برانڈے اپر ہوئی گئے۔ تے باقی او اپر تساں تکنے ہوسو بلفاں نی روشنی واسطے اتھا سسٹم لایا گیا جی، پائپ شائپ ہے، اس نے اپر چھانی شانی ہونی ہے، چھانی شانی تے ٹٹی ہے۔ تے باقی اس نے اپر تساں تکنے ہوسو جس طرح اندر چھتیاں نی برتن رکھنے آستے بنائیاں جانیاں، اور اس نے اپر تساں تکنے ہوسو سائیڈاں وچ چیزاں بنائیاں تاکہ مکان نی جیہڑی خوبصورتی ہے نا اس چ اضافہ ہووے۔ تے باقی تساں سائیڈاں تکنے ہوسو ظاہر ہے کہ اگے اوہی چیز اتھا وی لگی ہے، تساں تکنے ہوسو اے جو ڈنگراں نے منہ اگے چڑھیا جانا، مڑاخا پر آنے بھائی کہہ آخنے اسی، اے او چیز ہے۔ اتھی اگے اچھو تے ایک ہور کمرہ تساں نظر آئی رہیا سی، اے کمرہ جیہڑا ہے نا اسی آخنے بیٹھک، کوئی اگر مہمان آئی جانا سی یا کوئی باہروں بندہ آئی جانا سی، او اس کمرے چ بٹھایا جانا سی۔ اس نا تساں اگر دروازہ تکو ہے، سیم ٹو سیم جس طرح پہلے تساں دروازہ چیک کرایا، اس طرح۔ پر اے کہ اس نی ہن سنگل شنگل کونی ہے، تے باقی جو دروازہ ہے نا، او تھوڑی سیک شیک کھائی چھوڑیا، کیونکہ ہن اس گھرا نی دیکھ بھال تے کونی ہونی ہے، ظاہر ہے جیہڑی چیز ہونی ہے، دیکھ بھال نی ہونی ہے، تے اس نی منیاد زیادہ ہونی ہے۔ تے باقی اس نے اپر تساں تکنے سیم ٹو سیم جیہڑی ڈیزائننگ ہے، اپر ڈاٹاں اس طرح بنتی ہیں۔ اتھی اگر اگے آئی جاؤ تساں، تے اے تساں کی اگر چیز جیہڑی نظر اچھنی ہے، اسی آخنے جی سیڑھیاں، اے سیڑھیاں اتھے آئیاں، پوڑیاں شوڑیاں لگیاں وا، ماڑے خیال دروازہ بھی اتھے ہلکا جیا کوئی لگا ہونا سی عارضی جیا۔ اے اپر لگیاں شگیاں تساں کی نظر اچھنیاں۔ اے لکڑیاں مالے جیڑھیاں لگیاں ہویاں، اساں اج کل تساں دینے آں نا، سریا شریا بانے آں، تے سسٹم سارا ہونا اے ہے کہ انہاں اتھا لکڑی شکڑی دئی نا، اساں سسٹم کیتا سی تاکہ پوری چیز ہے نا نیچے نہ چھے۔ باقی ہن ظاہر اساں مکان چیک کرائی چھوڑیا، اتھی اگر تساں اتھے پھرو ہے، تے اے ساں اگر تکو ہے تے تساں نظر اچھنا ہوسی ہے جی مالٹا۔ اے مالٹا جیڑھا ہے نا جی، کنوں مالٹا ہے، اس نے مالٹے جیڑھے لگے نا پرلی سائیڈ لگے، ادھر نا ہے کہ نا مالٹے اس طرح ہے کونی ہے۔ باقی ادھر ہے امرود ہے، اس طرح امرود اس سائیڈ کونی، دوئی سائیڈ دسساں، ادھر امرود تھوڑے سے جس طرح۔ باقی ساں کی نظر آئی رہا ہوسی ہے کھٹا، کھٹے ہے اساں تکو ہے۔ باقی چیزاں اساں چیزاں گھٹ نظر آئیاں، پر کھٹیاں، کھٹے چنگے لگے ہوئے۔ ظاہر اس کھٹے کی کون ہتھ رکھے، نہ بکریاں اسی ہتھ رکھنیاں تے نہ بندہ اسی ہتھ رکھنا ہے۔ ادھر پھرو جی، ساں نظر اچھنیاں ہوسن اٹاں، اے جڑیاں اٹاں ہے نا، اتھا پچھے کمرے بنتے ہونے سن اک دو، انہاں کمرے ہی پٹیا نے تے اٹاں اتھا رکھی چھوڑیاں نے، تاکہ اگے اگر کوئی ضرورت پے تو بندہ اتھوں ہی انہاں اٹاں کی استعمال کری گھنا۔ تے باقی ساں کی گڈے شڈے نظر اچھنے ہوسن۔ اتھوں اگر اچھو اگے ساں کی چیز نظر اچھنی ہوسی ہے، اسی آخنے دروازے۔ اے دروازے اوہے دروازے جڑے اتھوں لوہے آلے پٹے گئے سن۔ اتھوں اگر اگے اچھو ہے، اگے ساں کی بایا سی امرود جڑے ہے نا، او پرلی سائیڈ لگے ہوئے۔ تے پرلی سائیڈ کدھر ہے جی؟ اے جا ہے جی۔ تے امرود بھی اساں کی ملی گیا۔ اساں پہلے تاڑے ہونے کہ کئی جگہ امرود لگا ہوسی تے کئی جگہ نہ لگا ہوسی۔ دسنے تو پکا لگنا ہے، پر اے ہے کہ ماڑے خیال بٹا ہی لگنا اساں کی۔ اتنا ہن زور اساں کی ہے کونی کہ اساں اسی بھننا ہے، اساں دنداں نال ہی بھنساں۔ اے ساں تکو جی، اے امرود صحیح فریش ہے، انہاں جا کیڑا شیڑا بھی کونی پیا، بالکل صحیح تر و تازہ ہے۔ باقی او چیک کراسو جی، اگے جساں بایا سی کہ کنوں مالٹے جی لگے، دوئی سائیڈ لگے۔ ہن ذرا اتھا بندہ پہنچی نہیں سکنا، تے نہیں تو انہاں کی بھی ہتھ رکھنا سی، او کوئی ڈر نہیں کہ اساں نیچے آنا وار۔ ادھر پھرو، ساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن جی کھرلیاں۔ اے جیڑھیاں کھرلیاں ہونیاں نا، مالاں ڈنگراں واسطے ہونیاں۔ تے ذرا اے کمرہ ساں کی بایا، اتھا کمرہ سی ہے، تے کمرے دے اندر کھرلیاں ہونیاں، ذرا انہاں کی کھانا شانا بایا جانا، کتاباں شتاباں دتا جانا، پٹھے شٹھے انہاں کی بائے جانا۔ اک کھرلی او پار ہے، اور تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، باقی اے جگہ اچی نظر آئی رہی ہوسی ہے، ظاہر ہے مکان شکان چا پٹیا نے، اس نا سارا جا ملبہ آیا سی نا، او نیچے ڈھٹھا سی۔ باقی آ اٹاں بھی ہے، او اس نا گیٹ لگا ہوا۔ اگر کوئی بندہ باہر جانا چاہے، اتھوں گیٹوں بندہ باہر لگا جائے۔ تے ادھر پھرو، ساں کی نظر اچھنا ہوسی صحن۔ صحنے دیہاڑی شاڑی بہنے ہونے سن، اتھا بوٹے شوٹے لگے ہونے سن، اس نی چھاواں بہنے ہونے سن۔ باقی تساں کی پتہ ہی ہے، گرمیاں دے سیزن وچ بندہ اندر تاں رہی نہیں سکنا سی، اس ویلے بجلی نا زمانہ ہونا کونی سی، باہر ہی سارا سسٹم ہونا سی۔ اساں کی اتھا اک بہت ہی قیمتی نایاب چیز نظر آئی سی جی، اے ساں تکنے سو ہے، اساں کی نظر آئی رہی سی گول پہیا۔ اے پہیا جڑا ہے نا جی، اے کھسے پتھر نا، اسی کی آخنے جی چکی۔ چکی نے اپر جا ہونا نا گول چلایا جانا جڑا، اے اس نا نچلا سسٹم ہے۔ اپرلا سسٹم اس نا پتہ نہیں کتھا پیا، باقی چکی نے جا ہونا ہے نیچے فریم بنتا ہونا، او ذرا گارڈن ہونا، او اتھا موجود کونی۔ تے باقی اے ساں تکو ساں کی نظر آئی رہا ہوسی وزن چانے والا سسٹم۔ اس نے اندر پیپ سی ہے، پیپ تے نکلی گیا، باقی اس نا جا دوآ حصہ سی ہے نا، او وی ذرا کرا اتھا گمی گیا، او وی اگے پچھے ہے۔ باقی اتھوں اساں اٹھنے آں، اساں کی اتھا اک ہور اے چیز نظر آئی ہے۔ چولہا ساں تکو جی، اے بھائی چولہا چیک کرو، نیچا بہہ تے چیک کرو ہے۔ اے ساں چیک کرو اے چولہا، اے جا چولہا ہے نا جی، اس نا ساں تکو ہے سائز۔ ہائے ہائے، اے ساں چیک کرو جی چولہا۔ اے چولہا جڑا ہے نا جی، اے وی دیگاں پکانے والا چولہا ہے، نارمل چولہا گھراں والا نہیں ہے۔ جے کہ بندہ اسی ہانڈی شانڈی نکی رکھی ہوسی ہے، پکی ہوسی ہے، اس واسطے مالے ترے بندے چاہیے سن، فیر اے جی چولہا چان ہوسی ہے۔ باقی او گیٹ لگا جی، گیٹ اس طرح تکو ہے، اے جا گیٹ لگا ہونا جی، فریماں نی صورت ہی لگا، تے باقی اے گیٹ اس وجہ سے لگا ہونا کہ بندہ یا اندر اچھی سکے یا اتھوں باہر لگا جائے۔ اندر تو اساں پہلے موجود ہاں، ظاہر ہے ہن اساں باہر جانا۔ باقی اساں ہن گیٹ بند کرنے آں، باہر اساں آئی گئے آں، گھیرا ہی لایا نال، تے ہن اساں آئی گئے آں جی گلی وچ۔ گلی اساں راہ ادھر بھی جانا ہے، اتھی اگر اگے اچھو ہے، تساں نظر اچھنا ہوسی جی پرنالا۔ اے جا پرنالا بنایا گیا نا جی، ظاہر ہے بارشاں ہونیاں، بارشاں نے سیزن وچ پانی رڑنا ہے۔ اگر سارا پانی ساتھ رہ جائے، ظاہر ہے اندر ہوئی جانی ہے سیم۔ اس واسطے اسپیشل جگہ لائی ہے کہ پانی جا جائے نا، صرف اس نے ہاتھے وچ جائے۔ باقی ساں تکنے سو سیمنٹ شیمنٹ کونی لگا، اس جگہ صرف سیمنٹ لگا تاکہ پانی آسانی نال گزری جائے۔ ادھر تک 4 اسی اک کمرے یا دو کمرے دتے گئے پرنالے، تاکہ پانی جیہڑا ہے نا جی، اک جگہوں نہ جائے، ساریاں جگہوں جائے اور تھوڑا تھوڑا کر کے جائے۔ باقی ساں تکنے سو پیپ لگا جی، ظاہر ہے اتھا ہوئی گئی کچن، کچن سے پتہ پھر پانیاں شانیاں جیہڑی ضرورت ہونی نا، او کافی زیادہ ہونی ہے۔ تے باقی ساں تکو جی اصل چیز بلب، اگے ساں کی چیک کرایا سی نا، نالی آلا، تو اس نے اپر چھانا جیہڑا ہے، چھانا کونی سی، اتھا چھانا بھی ہے، بلب بھی لگا دا اور پچھے پیپ بھی ہے۔ اے اس گلی چ اس معنیا لایا گیا بلب، تاکہ گلی چ کوئی بندہ گزرنا ہے تو اس کی روشنی ملے رات نے وقت۔ ذرا بندہ مسجد وغیرہ جانا ہے، نماز شماز پڑھنا، ہر ویلے چند نہیں چڑھیا ہونا، چند ذرا 12، 13 دیہاڑے ہوسی ہے، اس بعد نہیرا ہی نہیرا ہوسی ہے۔ باقی ساں تکنے سو ہے، اتھا جی چنائی ہوئی نا جی، گارے آلی ہوئی ہے۔ اے ساں تکنے سو جی پرانے دور نی پرانی کھڑکی، اسی ذرا پھٹیاں شٹیاں اس ویلے کونی سن لگیاں، ہنے لگیاں، ہنے لگیاں۔ باقی ذرا اگے کسے گھر ساں بڑی ہے، اساں کسے نے گھر جانے نا۔ تے باقی گلی ساں چیک کرو ہے نیچے، اس گلی جڑی ہے نا جی، کچی گلی ہے، اٹاں آلی گلی ہے۔ اج کل جساں گلیاں ہونیاں، تے اے اساں اج ساں کی ویڈیو چیک کرائی ہے۔ باقی ادھر ساں تکنے سو ہے، تے ادھر جو مکان ہے نا جی، او بھی بہت پرانے ہیں۔ تے باقی اج نی ساں ویڈیو انجوائے کیتی ہوسی ہے جی۔ اے جا گھر سی نا جی بابا فضل الہی مرحوم ہوراں نا سی ہے، تے اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس سامنے شفاعت نصیب فرمائے۔ تے باقی ہن اساں کی دیو اجازت کہ ساڑی خدمت دی ساتھ اساں نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔